Mega bang, iya bang. Mega tele dong ya. Iya. Iya dong. Iya, iya. Pura tuh udah main tuh, anjing. Kita mulai iyo nih. Laku terus, Pak Guru. Ini ada bareng. Asik. Iya, dong. Iya, salah iya. Gede, Ben, gua. Kepala lelap. Pri, tong hia, apa nih? Geram blema, anu, geram blema. Nia hia tegur lelap itu untuk. Nia hia tegur lelap itu untuk ta.